Де дика дойла шу. Вайна ма-хаъара, Украинехь буьйцуш боккха тӀом бу, и тӀом де мел долу а самсалуш, шорлуш бу. Цу тӀаме сентябрь бутт дуьйна дӀа дӀакхуьйлуша, ницкъах дӀакхуьйлуша вай нохчий бу. Иза вай тӀом бац, вайна украинцаша дина цхьа а хӀума дац, цхьа а бина вайна гӀо бала а бац. Вай мел вийнарг гӀаскхаша вийна ву, вайна мел дина долу зен гӀаскхаша дина ду. Вай бакъонаш вайгара дӀаяьхнарш гӀаскхий бу, вай независимость, вай мохк оккупировать бинарш гӀаскхий бу. Селхана министр обороны Украины Алексей Резниково срочное сообщение йина. И сагга чӀогӀа информированный ву, хӀо дуьнен тӀехь мел йолу пачхьалкха Украинан гӀо деш ю, военныйнаш шаберша Украинан НАТО гӀо деш ю. Церан разведкин ша дегга хууш ду Россия чохь мел лелаш дерг. Цу Алексей Резникову боху, цхьа кӀира хан ю, цу цхьана кӀира дӀадаьллачул тӀаьхьа всеобщая мобилизация массовая йолур йолуш а ю Россия чохь. Уьш тӀаме дӀабуьгур болуш а бу. И тӀаьххьара мобилизация хир яц, хӀинца цара еш гийниг. И дуьххьара а яц, вайна ма-хаъара сентября йинийра цара. Цул тӀаьхьа вай осенний призывана 18 шо, 27 шо кхаьччаш, уьш дӀабуьгуш бара цара. ХӀинца ша верг а, 50, 60 шо кхаччалц верг а дӀавуьгур ву. Границаш дӀакъовлур ю цхьана кӀирнах, боху Алексей Резникову, российский границаш. Цул тӀаьхьа всеобщая мобилизация йолур ю. Вайна тӀекъа тӀедеънарг ирчий ву хьал ду вай коьттинарг. Бакъдерг дийцича, гӀаскхий бевзанчул тӀаьхьа вайга цкъа а лартӀахь вай дагӀийтина бац уьш, я хӀинца а вай дагӀийта гӀерташ а бац уьш. И тӀом шаьш эшний хаьа, Путинна хаьа, ФСБ-на хаьа, Министерство обороны, церан арми практически шайга уничтожить йина, профессиональная арми. ХӀинца цундела кхойкхуш бу мобилизация, простой нах, цкъа а тӀом ца бина болу нах. Цара, шаьш эшна дуй хаьа царна, шаьш эшна дуй хуушехь, 100 тысячи чу кхуш ю мобилизовать вай, кхин 100 кхуш, кхин 200 тысяч, кхин 200 эзар саг чу кхуш, чу кхуьйсуш нах бу. Цара и сен деш ду? Украинаш гӀеллур бацара теша, дуьне къарлур дацара теша бохуш. ГӀаскхаша даиман бина иштта тӀом. ГӀаскхашца шайн адамашца бина бу тӀом. Хьалха немцашца бина болу тӀамехь, вай Нохчийчохь бина болу тӀамехь. Просто количество. Дукхалц дуй адама, шайн дийча, ца дийча, бен а ца хеташ. Уггара шайн адамаш, шайн Россия чу йогӀуш йолу, шаьш дӀалаьцна йолу территори тӀехь дехаш долу адамаша, уггар царна ца безаш берш нохчий бу. Церан военныйчеран, церан цхьацца разный ФСБшникаша а бохуш ду, нохчий бахийта беза, нохчий дӀабахийта беза, цу тӀаме уггар чу кхийса беза, Рамзан Кадыровга ала деза бохуш. Рамзан Кадыров ву Ӏаш нохчий къам использовать дан деза Путино, чукхосса деза, тӀаме дига деза, байа беза. Кхин верг ву Магомед Даудов бохуш верг, цига ца ваханарг джихад дац, хӀара дац, важа дац бохуш, вайна и аьшпаш буьйцуша вай къам ӀийгӀа деш, тӀаме бердах кхуьйсуш ду вай. Хала хӀума дора, атта хӀума дора. Ас шуьга хӀун де бохур дац, ас айса ден дерг эр дара ас. Со цу тӀаме гӀур вацара, со набахте вахийтча, со чу воьлча, со цу тӀаме гӀур вацара со. Тахана цу тюрьма, цу тӀам тӀе ца вахча, мел дукха цара цхьанна куьг ца таӀа дича, цхьа а хӀума подписать ца дича, цомгуш ву аьлла а йиш ю, могуш вац аьлла а йиш ю, шайна луъург баха бакъо ю, хӀунда аьлча вайга юьйцург йоккха харцо ю. Вай цу тӀаме ца вахча, со цу тӀаме ца вахча, мел дукха а царна тӀе ваханарг ши шо хан ю, цхьанна куьг ца таӀа деш. Цхьанна милици араваьлла, цхьанна контракт а подписать дича, тӀаккха алсамо хан йогӀу иштта нахана. Амма и алсам хан а йоккхур яра ас цига ца ваха. ХӀунда аьлча цу тӀаме мел ваханарг военный преступник лорур волуш ву шуна. И тӀом болабелча дуьйна дӀа и кхайкхамаш беш Ӏаш ду тхо, дӀабохуш а ду. Цу тӀамах дийна могуш, меже ца йоккхуш, инвалид ца хуьлуш цигара цӀа веанарг, иза Ӏедалца, дуьненан юкъара низамца, Украино йоьгӀна йолу компенсацеш, Украино преследовать беш, разыскивать беш, лийгӀа а лоьхуш, царна хенаш етташ, хӀума дийр долуш хьал ду цигара дерг. Дийна биса дуьххьара дӀабохуьйтучеран практически цхьа а шанс а яц. ХӀунда аьлча Украиниг хьалуш долу герз, иза хӀинца цхьа поколени, ши поколени современный, керла герзаш ду. О гӀаскхаш дӀатухуш ерг дӀакхочуш а яц. О гӀаскхаш чу кхуьссу пхи бӀай, эзар, цхьа бӀай, ах бӀай, ши эзар адам чу а кхуссий, и Украиниг просто дуьйт и адам. Цхьацца рожок, автомат луш, хьалха дӀа а кхуьссий. Уьш сен деш ду, и вай цӀа а лелийна цара? И сен деш ду, уьш украинаш йолу позицеш, точкаш гучуяха. ТӀаккха цул тӀаьхьа уьш гучуйолчуьнга, цу чу шайга тохаеш верг, чу тохалуш верг, чу тохахьовса уьш цул тӀаьхьа шайга вуьйлуш волу украинец вуй. Украинчий один к десяти ю потеряш. Итт гӀаскхий, Россияра хьаваийтинарг вийча цхьа украинец вуй, уьш хьал ду цигахь. Цундела окху Илья Резнико ма бахара, 23 года, январь баттахь дӀайолалур йолу шайн новую мобилизацию. И соцур йолуш яц, и дӀаяьлча важа йолалур ю, кхаа баттахь хӀара мобилизация хир ю. Кхо бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа весенний мобилизация йолалур ю, юха 18 шо кхаьчна, шена 31 шо кхаьчна бераш дӀадуьгур ду цара. Ю иза дӀа ма яьллинехь, и весенний мобилизация дӀа ма яьллинехь, ю бӀаьста бохуш долу батташкахь, юха хӀара всеобщий ваша, ца еш, дӀаюьйцуш ю хӀара мобилизация. Шайна герз шайга дӀадалуш верг, шайга тӀе хӀума, форма а йохна шайга, яа хӀума кечлуш верг, иза минимальный ду цара мел деш дерг. И нах ша беш цу тӀаме дӀа а бохуьйтуш халат бийр болуш бу. Просто хӀара дин немцашца тӀом беш хенахь, Второй мировой тӀом болуш хенахь, оцу немцашна цара и адам чухоьхкуша, и адам пулемёт ечу немцаш бойуш хенахь и нах, и немцо я кхин патарм кхачабелли, я кхин гӀелбелли ца хуьлура, просто и адам дийа гӀелло я, къа а хийти цу адамох, иштта юхабийлина меттигаш ю немцашца тӀом беш хенахь. Эзаршкахь шайн нах чу а хоьхкуш, иштта дакъош тӀехула дӀа а оьгӀуьйтуш, иштта байийтина бу. Цундела иштта хӀара болх бан гӀерташ ву Путина, Патрушева, ФСБ. ГӀо кхаъ а бора, гӀо кхайкхам бора, ирча хӀума дора, тӀаккха тӀедеънарг вай къоман дукха хӀумаш тӀе а деана, тӀаккхара шуьга кхайкхам, хаам бу кхара суьйгара. Сан цӀе Аслан Арцуев ю шуна, со правозащитник ву шуна, Германехь вехаш ву шуна со. ХӀара кхаам дӀасабаржа а бе, шайн аьтто болчо. Шаьш араваллуш верг, оха кӀирнах шаьш араваллалц кхиъуш верг ара а вала. Хала а дуй, атта а дацара шадерг а, доцу таронца, доцу паспортца, массо а хӀуманца вайна хууш дара шадерг а. Шайн жима саг верг а, воьрша саг верг а, шаьш дехаш долу адресца дагӀа а ма деха, юрт йистехь лежанка яй, цхьа землянка яккхий, я кхидерг дай, я дехьа-сехьа валий, шен прописка ца Ӏаш, ма хуьлу, кӀелхьардовла хьовсу цу тӀамах. Дала Ӏалашдойла нохчийн къам, Дала Ӏалашдойла шу шадерш а, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дала нийсо, бакъо тола а йойла, муьжгийн, гӀаьскхийн вай махкара а, эша а бойла, дӀа а богӀийла кхуьш. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.